Aku, aku, ape? Toe, tarik kama ikat, tarik pompa pe. Tarik mau buat. Bon pemadam e. Pasti pemadam ho gapo. Pemadam kebakaran. Toe e. Isi apa langsung di motor ho, motor ke apa? Motor Rio, Rio. Gimana itu bisa? Ini di sini motor tadi yang bilang. Ini yang motor itu kah? Kami tuh nih motor. Om Gilang api apa ya, Bai? Bon Gilang, Bai. Gilang, Bai. Gilang baca ya, Jom, tuh apa sih? Le, cok tangkap. Benar, mati listrik, kesa. Tuh, itu benar, tadi mati listrik. Benar, mati listrik. Memang tengah. Tengah, si, tengah. Si. Le, cok, langsung Bon, tinggi Bon ini. Oh, emang apa pemadam kebakaran? Tinggal si Pluto mai. Ata si Pluto, ngo le hio. Yang Mekane bai re, pawit ya ta mai. Hei. Om. Bisa baik itu. Jeko. Pemadam kebakaran so tuh, Bang. Bikin dah. Terlam. Pake kat garang tu nenta e. Pake kat gi. Pake kat garang tu nenta. Peang ke, om. Peang ke, woi. Ai. Mai tayo, Mio, ni kau na mai. Oi, ke peang ke. Kasih orang mai lagi. Sudah kuat ya. Jangan. Kayak ini, oh, hati-hati. Ai. Woi, masuk, masuk, masuk. Ai. Tuh, taruh mata, woi. Woi. Oke. Api ta mai. Woi, woi, woi. Yang sana, yang sana. Meleleh apa itu, Bang, e? Ya, ya, itu benar, ya. Masih itu. Kasih batu itu. Tembak kita. Iya. Cema ikram hio. Dari sini, dari sini, dari sini. Ndak lah, Bang. Baris, baris. Dari sebelah, dari sebelah, dari sebelah. Ember, ember, ember. Mata, mata terus. Mata, mata. Iyo, tadi, iyo, ceko, baris, iyo. Baris, Om. Salah, salah, woi. Tolong, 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 tolong. Eh, siram. Ai, memang. Om, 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 kasih ini dulu kah. Sudah. Apa di sini? Iya, Kak, pada belum masuk. Nanti sendiri, Teh. Anak tiga. Anak tiga ni kai ko. Anak tiga nih, ya. Ibu, Mbak, apa sih? Ini apa, Bu? Ai, penganceng. Pakai motor, motor. Motor. Dua motor yang hancur. Ada pihak... Oh, sorry. Motor, motor. Hancur. Motor, motor, polisi motor. Dua motor yang hancur. Ai, siapa, woi? Bunda Maria. Tengah, Ceng. Tengah, Ceng. Oi, asi, oi. Toe manga cewek selamat, kau lena pasti ta. Asi, toi. Woi, woi, geser tuh, Cek. Toe manga selamat kau lena pecetak. Hele, masih. Woi, hele, woi. Pertamina Mena, Ruteng. Powdernya habis kah? Habis kah? Ole, ole. Selamat ko lena piteta. Tidak ada, tidak ada, tidak ada. Tommy, mai no hau, Tommy! Tommy, motor dulu, Tommy, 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 motor dulu, Tommy, Tommy. Hah? Toe baen bo ga. Pas nutup kami bo e. Suar lo kita motor teketir bawa du pertama keta. Ih, ledak bo to. Percikan api ini motor. Toe keta baen bo ta motor diong, ku diong e. Iya, teledak tinggi sale. Berani masuk ke tangki, hancur. Berarti gua kecil keta tak pantau nih. Berarti kecil ho, ibu aku.